เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า ลาแล้วเด้อพี่น้อง หมดเวลาเที่ยวแล้ว ต้องกลับไปสู้งานสู้การต่อ หลังจากที่เบิ่งฟุตบอลเสร็จแล้วเรียบร้อย แล้วก็เอาชนะชิงแชมป์มาได้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็จิพากันเก็บเสื้อผงเสื้อผ้า เพื่อจะกลับเข้าหมู่บ้าน ใช้เวลาประมาณ 8-9 ชั่วโมงพู้นละ แต่ว่าก็ จิไปแวะหมู่บ้านบาดาโฮซ เพื่อว่าจะกินข้าวกินน้ำต่อ หลังจากที่เก็บกระโป๋งกระเป๋าแล้วเรียบร้อย พร้อมออกเดินทางเพื่อจะกลับหมู่บ้านพี่น้อง กะนั่งรถประมาณ 2 ชั่วโมงกว่า กะมาแวะอีกหมู่บ้านหนึ่ง เพราะว่ามันไกลซะเหลือเกิน อันยิงยาวมันก็เลยที่แบบว่า มันก็จะเป็นไปบ่ได้หั้นน่ะเนาะ กะมาแวะหมู่บ้านหนึ่ง ห่างจากอันบ้านพักหรือว่าบ้านเช่าที่ว่าพวกข้อยเช่าอยู่กะประมาณ 2 ชั่วโมงกว่านี่แหละ 2 ชั่วโมงครึ่ง กะมาแวะหมู่บ้านบาดาโฮซพี่น้อง งามงาม เพราะว่าหมู่บ้านนี้เขาเจ้าจะเอาสีมาทาให้เป็นเอกลักษณ์แบบว่าเป็นหมู่บ้านของเขาเจ้าหั้นน่ะ ค่อนข้างจะงามเด้ แล้วก็ข้างหลังนี่ก็จะเป็นบงเป็นโบสถ์ แต่ว่าก็คือจิบ่ได้ไปฮอดดอกเนาะ เพราะว่าเวลามันค่อนข้างจำกัด หลังจากเบิ่งเล็กๆน้อยๆแล้วก็จิไปชมในหมู่บ้าน หมู่บ้านนี่ก็ค่อนข้างจะเงียบเหงาเด้พี่น้อง เขาเจ้ากำลังแบบว่า ปิดปรับปรุงว่าซั่นซะ เพราะว่ามันเป็นเมืองนักท่องเที่ยว แต่ว่าอันกะคนก็บ่หลายเด้ เห็นบ่ ค่อนข้างจะเงียบเหงา เพราะว่าเขาเจ้าปิดปรับปรุงสร้างหั้นสร้างนี่เพื่อต้อนรับอัน แบบว่านักท่องเที่ยวอีก 2 เดือนที่จะผ่านมานี่นะพี่น้อง มันเป็นช่วงแบบว่าหน้าซัมมอกซัมเมอร์ ช่วงหน้าอันแบบว่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวว่าซั่นซะ ค่อนข้างจะเงียบ แล้วก็อันร้านอาหารนี่ก็ แบบว่าเปิดแด่บ่เปิดแด่จั่งซี้นะ แล้วก็มีหอระฆงหอระฆังพี่น้อง โซนนี้เป็นโซนที่แบบว่าเป็นเมืองของอันประเทศสเปนเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันบ่แม่นเป็นเมืองที่แบบว่า มันบ่แม่นเป็นคนบาสก์แบบคนที่แบบว่าหมู่บ้านข้อยอยู่ว่าซั่นซะ โซนนี้เป็นโซนแบบของคนสเปนแท้ๆ ทุกซอกทุกมุมเด้อ จะบ่ค่อยมีคนพี่น้อง ทั้งที่ว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อที่แบบว่า เขาเจ้ามีงงมีงานในหมู่บ้าน แต่คนน้อย น้อยที่สุด เพราะว่าอันข้อยมาจากเมืองใหญ่ มันก็ค่อนข้างจะคึกคื้นหั้นนะ แล้วมาแวะหมู่บ้านนี้ รู้สึกว่าคนบ่ค่อยมีเลย ก็คือว่าหั้นล่ะเนาะ เขาเจ้าปิดปรับปรุง เฮ็ดใหม่ เฮ็ดต้อนรับนักท่องทอกนักท่องเที่ยว แล้วอีกอย่างก็เป็นช่วงที่แบบว่าเวลากินคงกินข้าวแด่หั้นนะพี่น้อง มันก็แบบว่าบ่ค่อยมีคนว่าซั่นซะ แต่ว่าข้อยมักหลายเด้อ มักโซนนี้ ข้อยก็บ่ฮู้ว่า อันมันหมายถึงหยัง แล้วก็สื่อถึงหยังว่าซั่นซะ แต่ว่ามาเห็นก็รู้สึกว่ามัก ผัวก็บอกว่างามเด้ เพราะว่ามาเทื่อหนึ่งจั่งซี้นะเนาะ มันก็มาแวะก็บ่เป็นหยัง มาแวะก็บ่ได้ดนเด้ กินข้าวกินน้ำก็ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่านี่แหละ แวะก็ได้เนาะ เพราะว่าเฮาก็มาฮอดแล้วหั้นนะ แต่ถามว่ามันบ่อนท่องเที่ยวมันหลายบ่ ก็หลายเนาะ แต่ว่าก็เห็นแค่จุดๆนี้ แล้วก็ย่างตามหมู่บงหมู่บ้าน ย่างแบบว่า เอาเท่าที่ว่าเวลามันมีว่าซั่นซะพี่น้อง เวลามันก็บ่ได้หลวงได้หลาย เอาเท่าที่แบบว่า อันมันสามารถไปได้ มันสามารถไปถึง แล้วก็จิพาไปเบิ่งพี่น้องเขาเจ้ามีงานมื้อนี้นะ Sí, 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 son así como pequeñitos. Luego vamos a ver cómo está ahí. Ahí la nuestra, el trono. เขาเป็นหยังกำหนดเลย Zumo de cebada.